Amke kuli katna. Takut doso takut, takut ke. Kaka tana gue dope. So ke kuli gilang ku so ke. Si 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 dopo sum kuli. So sum. Aku ku ke. No kaka tana. Iya. Nyika pas doa. Nyika pas doa. No chasma nahi guna. Ai no chasma nahi guna. Sus mati ba. Iya, gidi gidi. Ya si wasnu serang gere tak nang. Mina mitin ringil nam bala. Kaka tana gugu. Gugu gugu. Ulta dikhta nahi rahne. Gugu gugu be. Sahi hai be. Haan, ho gaya? Ho gaya? Ho gaya? Akun be ye. Ya ji kubu be ye. Ya. Masih dah. Kala ji kuru. Ya no kala kuroma. Nangkung ni lagi. No kana ro sum kala ane nyi. Ane pari. Kapu pari. Bingkatana. Bing. Kapu pari. Kapus ai achi. Ole pomo ko to kapus. Oh, be ako be pomo ku pa. Oh, pomo. No de kam to puna achi. Mami nam chabri, untuk lo chading. Saram. Kya Chinese. Ke Chinese ki nyal kam chate. Masi free menyawi ke. Iya. Jadi kita kamu sekian. Si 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 kuno kapa. Belum belum. Mabu pikin. Acha acha acha. Ho ji pai nama. Ale. Sini, thank you me. Oko bisu. Thank you bima photo khichiri. Kapus pai. Tula tula page tena, tula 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 page tena. Ayam nyerus. Nyeru. Ya bas. Ada ada. Anya anya nyarong tu. Yani nyichila kapung pasta kala iya. Kapu. Emotional. Emotional. No kana nge kala achi ai. Sure to pet. Sat sat. Sat sat. Ya so dat. Wah, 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 kuli to. Itu kan diki. Kuli to. Kuli to. Si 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 si. Puing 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 puing. Oku kaka tana. Baru takung. Wah, di atas sekolah itu. Ya bang, tak dora. Patung ini. New Year kita sana ko pa? New Year kita. Nutun sal. Puing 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 puing. Kaka pana dulu. Takang. Acha. Takang, takang do bana. Takang. Jite dupa. Ale pri babi. Si takang. Si a. Kapu pri. Kapu pa. No, pasum kandang rusum kala. Si ijun. Ma si gari. Gari, gari. No sum kana sum kala. Karam ke? Ke ma biki. Karam si. Itu jilo ke ke nene. Karam si. Wah. Dia ada yang ini. Iya tang. Ini ini. Meri ma. Kamu. Dia dia. Ason. Si iya. Biju biju. Ya. Biju pa. Si pampong. Sini tak pula. Ini tak pula. Ni tak apa? Acha. Sukari. Si ta tungmo. Wah, kala paham. Tikia yesat. Ita ting si baro. Nangdo, nang doma. 12 laga. 12. Si si. Tis lo tis. Gari. Tunggu tundang. Menyang sekil nang makina. Election lak 3 saal buku si. Si muda pun si kuan. Iya. Si mama, si nyanya, sadak si kapung mara. Mutalas. Kala si pa. Ki tanya. Abhi marega photo, marega na abhi. To pakad ke pas kuli kato. Tu pai ikyo so menurun tapum. Sino kuli kata gue. Kata tana. No gue sini ya gue. Ya, di kapal ya. Miru ni. Achi nyi kuli dia ekdam kuli nyi kumate. Puing puing pa. Kamu. Ya, adala. Atang sa. Koso puchili to. Kaka kan dulu. Kaka tana dulu. Itu nya pada nunggu kaka tana. Wah, hei cepat. Ido pasi. Tram kaching katna. Goso ke kara katna. Tim, tim. No kara pa? Sini kata. Aku sakala kuma. Iya ke. Kali. Dosa. Iya bang. Tampoi. Sita. Aku ma. Tatong. Tatong si. Sina, sina. Sini baru. Iya. Okay. Sina. Mamam. Sina. Kasi gua. Lenguk leka. Oh, sina, sina. Masi iya. Yamu laka didi Yamu. Takang ku. Oh, sina. Kala. Biju laka. Biju laka itu. Si kilo ke 2022 ke photo laka. Kilo tini sa photo leka photo ke sina. Sina ko umbe sipa. Nam tu laja ke pela. Sina, sina. Ini apa ma? Sina. Sadak ma. Yajib pa. Kala nang dok masbo. Kala manam doku. Aku kuta mu pa mana. Paman. Iji aku la jepa. Belum chari mu pa.